Mak, susu angek aja, Mak. Iyo, iyo lah, Mak. Iyo lah, Mak. Duo nah, duo. Susu angek duo. Duo. Dibuek sonta. Deh, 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 deh. Dalam duo galeh nan nyo bandi Mak Ipin tu ah. Ya. Ciek nan basendok ni. Oh, kok ciek? Duo galeh tu duo sendok. Main 50 se, nak? Kok iyo duo? Kalau ciek, ang manang. Den manang. Kalau duo? Sinan manang. Bah. Adeh. Agak lamo mesti ah nunggu ah. Iya. Iya. Ndak kan? Emang dulu urang gaek di kadai. Ah, ciek sendok. Ah, duo sendok. Nah. Duo bagi sendok. Biaso ciek dalam duo galeh. Iyo ndak diagiah sendok, bah. Iyo memang harus duo, memang harus duo. Sampai patang duo den pasan aia jo urang, diagiah ciek bagi sendok eh. Iko lo urang kadai nan ditanyo, baa kok duo sendok? Baa kok ciek sendok? Indak. Sabanyak tu palanggan tiok ari ndak ado nan batanyo sendok batiko. Dek batanyo lo sendok bagai. Tiok bantiak ka ujan ari ah, lindok ari ah. Raso den ndak. Ha? Ndak ujan raso. Main 20 se, nak? Limo, bah. Limo, limo lah. Anak mah. Hah? Anak mah nan lalu tadi. Oh, anak. Nan di rumah ciek lai. Duo bini? Bini ampek. Ampek bini? Bini ampek, anak lah 16. Ah, cucu bara urang, Mak? Ya, cucu tu, kalau cucu. Tunggu sabanta. Bah. Ko cucu Mak Ipin ko anam urang paliang banyak. Den ganok lah. Bara? Ganok lah pokok e. Ganok. Ya, ganok bara angko lah tu ganji. Sebutan. Ah, den sapo lah? Ampek lah. Ampek, den anam lah. Anam. Main 20 se, nak? 20 se, nak. Main kacik lah. Bara cucu, Pak, ni? Bara cucu? Cucu 17. Tapi tadi, pagi tadi lahia lo surang. Lapan, eh, 18. 18. 18. Ndak anam doh? Anam ndak. Ti. Draw lah. Draw. Ari ndak ujan, eh? Hah? Ari ndak ado ujan. Den manang lah. Ndak ado ujan. Hah? Jadi sagalo pitih-pitih ah tu. Ah, main-main apo? Main-main santai, main-main tembak. Main santai. Main tembak-tembak sajo. Tembak-tembak. Tembak-tembak, tapi baisi setiap itu. Tu cucu-cucu ambo kanai. Namo main kan? Namo main tu bisa sajo, ndak apo. Ujan ari, pitih. Betong cucu ambo, pitih. Ah, tu. Ini namo naluri judi tinggi kan? Iyo. Itu memang benda itu. Huh, cemburuak parah. Kau manjokian si Tumbun tu lah. Hah? Manjokian apo? Manjokian si Tumbun. Tumbun? Main ah? Slot. Main manang slot? Eh, pagi tadi manang lah, mah. Betul. Iyo. Tadi patang. Tigo hari yang lewat manang lah si Anto. Banyak jokian urang ni. Deh, Mak jokian. Manjokian. Ah, kalian dari pado judi indak nantu, ruh, kalian cek ko lah. Jokian lah den cik ah. Satu depo bisa deh. Alah, ndak ka bisa, nga satu. Kin cik ah. Ndak bisa. Ile pasti menang lah. Berapa? Berapa? Oke, enggak satu ah. Betul. Lai bisa deh. Ai, indak lah. Beko lah siapo tu? Sia namo deh, Tumbun ni beko lah nyo. Jan deh main tu. Caliak se lai. Kan? Naik tih den di duo sangah dia mah. Ha, lah nampak? Satu je, Mak. Iyo, mah. Satu je, Mak. Boleh, Mak? Nah, ukur transfer piti. Ah, transfernyo di ATM ti. Di ATM deh. Bara? Satu. Satu. Ndak lamo-lamo ko leko lo. Capek, eh. Nah. Nampak? Iyo, Dok. Ba kok 500 Boyok manang? Ha. Ya, nasib-nasiban tu dah. Oh, nasib-nasib. Cuma nasibannyo. Nah, barasiah awak manarimo. Ti lah manang taruih dah. Ko lah. Ti Tumbun bara manang tang ni? Tumbun 14, 14 juta tang. 14. Modal? Si modal? Modal juta. Juta. Wih, gadang. Si Repsol patang 12 juta. Oh, kalau misalnyo awak bamodal 10 juta, bara bisa kemungkinan dapek ko? 10 juta mungkin tu 2 M. 2 M? Mano lah? Pai gadaian Honda anta lu. Ah, beko. Ka mande. Pihak-pihak onsek apa? Depo sen ka, depo, ka, ya, depo, ka ya. Apa kan, ka nomor rekening, beko WA-an sen nomor rekening ka. Rekening kalau masih ada, yang penyambung? Beko kirim sen ka awak ko nomor rekening ka WA. Tolong ni, ciek, Dok. Manga? Honda ni, ciek, tolong, ciek. Apo sen ta lu? Rio Honda sen gadaian. Honda cok. Bara gadaian? Depo sen sakali. Iyo, bara. Honda ko bara? Itu samo je, Bang. Samo. Kan sekali ya. Kan awak ndak panek-panek, awak ndak latiah-latiah, bentik ko saja, wak. Santai saja? Santai, santai bantiak ko. Berarti beko dapek persen ya, Dek? Untuak Amak, labo. Beko persen tu kalau kau basedekah, kamu saketek aja. Mau ndak laku banyak. Ndak banyak-banyak, nah. Ndak banyak-banyak. Iko punyo sia lah main ni, kah? Ko si Repsol ko? Repsol Honda, Mak? Ndak. Ndak, si Repsol. Ko urang lakang gua, namo urang. Oh, namo urang. Jak bilo Amak pandai mapon joki-joki ko, kah? Sajak kawan si apa ko, apa, judi-judi ko, si Kokong. Maja, Mak? Iyolah, 4 tahun. Patuik lo banyak pitih Mak, ya. Santai-santai Mak di kadai, Mak. Kokong, Lintau Sang. Song Lain, Sung Tau. Cino, Cino tu lah. Iyo, Cino tu. Ado 14 urang salo. Lah iko jo awak. Oh, bandar, bandar gadang. Dakek-dakek di tabiang wak, ka runtuah, ka jatuah wak, nah. Ha, nyo nolong lah. Tapi urang tu ndak tahu, banyak urang ndak tahu tu, rasio ambo je. Iya. Kalau ndak tanyo urang je kecek nak. Iya. Ya, mudah-mudahan lah beko kalau le maledak apo ko, slot ko. Di apo lah, di anu ko. Bali oto kok bali lagi tu kan. Ndak ado kalau itu, ndak, ilang, campakan kalau itu. Kalau lai ndak ado tu. Oh, pasti. Eh, itu lah nampak ni. Iya, iya, iya. Ko, ko manelpon si Sungkong santa lai. Drop lo gak 14 M-nyo. Banyak aku. Lamo bana. Eh, dak tutup sini, lai belum tutup aku lah. Ndak. Kok ko Repsol apa? Proses ah. Oh. Lah den depo nah, masuak ka apo nah, ka rekening nah, cek lah. Dah masuk lah, Mak? Ya. Lah, lah, iwah bunyi banking deh. Ya. Bara, Dok? Den sapo dah masuk ni, den 20 juta. 20 juta dah. Lah bunyi banking deh. Rio 5 juta. Hah? Kok 5 juta? Yo pi jua tasasak, apa? Ya, jua sasak, Honda den Jin Ninja. Honda Supra 20 juta, den kok 5 juta? Taganti beko, taganti beko. Hah? 5 juta mana taganti, kau caliak lah. Yo pi jua taragih. Baleh. Pilih bagaden tu, beko kan lai manang ko. 5 juta Honda gaden. Repsol, 7 juta. Mana? Entah. Tolong cekik leh. Alah, nah, beko lah, Repsol, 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 kami dulu sini, Mak. Jalan kami. Awak dulu. Dulu, ya. Dulu, tabuih Honda sakali. 5 juta Honda, 20 juta, ambo Honda 5 juta. Jadi itu lah. Nyo naik turun tu biaso tu mah. Iya, iya. Tu naik tu, tu. Hah? Naik saketek tu. Lai naik, Mak? Naik tu. Bara naik, Mak? Plus 10 lah. 10. Pasang bet max, Mak. Bet max se lai. Bet max, bet max, bet max se lai. Bet max. Pasang gadang tu alai. Kok lai ka naik, eh? Ini bentuk itu, kalau macam itu dia mau nangguang awak. Iya. Tu. Nampak? Naik saya dah. Ini, Dok. Naik, ah. Naik dah. Ha, oh. Ha, terus. Turun tu biaso tu. Turun, iya, turun bentuk itu tu mah. Iya, iya. Oh, biaso, eh. Biaso. Iko lah 200 ribu tinggal. Hah? 200 ribu tinggal ya? Iya, baa itu, Mak? Itu, itu biaso. Biaso. Kalau apa tu biaso. Aku naik. Ah, naik saya kan? Iya, iya. Iya, iya, iya. 7 ribu naik, eh? Nah, itu turun tu. Jangan takajuik awak, tu biaso. Nah. Turun, turun. Ha, turun. Nah, nol. Hah? Kalah namo mah hari kini. Kalah? Tun Honda. Itu kalah manang tu biaso. Itu tu, tapi tadi 100 ribu manang. Kini lah banyak, kok kalah? Ya, tapi kan lah ado manang tadi tu. Ya. Ini tibo lo saat kalahnyo. Ado. Nah, bisuak lah, ya. Bisuak jam, capek kamari bisuak, Ustaz. Hah? Jam 6. Jam 6 aja kamari bisuak, kok ado. Kok ado sertifikat sawah ke, kok apo. Nah, kan lah nampak video tadi sanak, ayo bampok sado, bajadian judi sado. Tamasuak ko main slot. Kan bapaedah main-main slot lah. Abih wak jadi kan, hancua wak. Jadi tamasuak diri kami, mari kito jauhi yang namonyo judi. Tapi tu restoran kaduo-duonyo gih. Main 50 sen, wak. Main 50? Yo. Galak. Ini galak-galak. Langsung main sakali. Iyo, main sakali. Bantiak-bantiak ka ujan hari, yo. Sudah ndak. Ini cari lawan taruh. Cari lawan taruh. Ambo mangas kue ni. 20 lah. Cari calian sulu. Cari calian sulu, Mak. Cucu tu lah baranak lo. Jadi lah bacucuang pek baliak. Kalau ganjil cucu Mak Ipin manang. Ganjil lah. Itu. Ngulu, Mak. Iko punyo sia main ini, kah? Tumbun ko dapek do, ko 3 juta. Ko si Repsol. Repsol. Honda. Tak. Honda tu merek Honda. Kukong Lintau Sang Punyin. Nama orang Cino. Dia nggak menjawab. Nama orang Cino tu gamak mana? Ni dari Cino tahu nak? Sukong, Lintong Yin, Untai, Sang Yak, Tangkuang. Sang Yak. Lah, Dok. Lah, masih lah apo, Mak? Lah, ada depo tadi nah. Lah, lawan ni apanya? Iya. Banking? Iya. Bara? 20 juta seorang dengan dia nah. Eh, dak, Honda tu murah. Honda murah. Apa kau bisa murah Honda? Den 20 juta. 20 juta dah. Rio sapo 5 juta. Hah? Jauh. Nyo naik turun, naik turun, biaso tu nah. Iya, iya. Iyo, iyo, iyo. Naik turun, naik turun, ya. Doktor, tinggal baca dulu, ya, Mak. Belum. Nah, nol. Nol. Nah. Bah? Itu, ah, turun, turun. Turun. Dari turun, turun, turun. Turun, turun. Habis lah. Habis lah. Dari turun. Turun, turun. Jangan takajuik. Itu biaso tu. Turun, turun. Turun. Turun, nah, itu kan turun nyo tu. Nah, jangan takajuik, wak. Itu biaso tu. Turun. Nah, turun lagi, turun, turun, turun. Sorry, Mak. Sorry. Sorry, Mak. Malakik kan nol. Suara aku amik siko. Malakik kan nol. Nah, nol. Hah? Kalau anu mana? Murah, saya muncung amat. 20 juta udah.